Juthai rajirao, ang dini nisin khle masi ule ene video slamane phaiba. Jing duha Diphuni Taralangso thiyaba jaga phaiba. Tu phaiginyaba 15 niphrang 19 sosi Karbi sarao ni Youth Festival dong. Oke, bede bede he boni si salaidu, oke, jing just naimane khlaidu phaiba. Ang hajani ani lugu Sibra Sasnu, bobo dong. Ani yahon ha dong. Ode jing duha at present ha jini Dimasa ni nodrang tangyaba ha dong. Jini ade thu era nodrang tangdu, boni se phangsla slamani wadu bo jidu, ijang gede sisong honeba hondu. So ang ule hening bede bede he preparation. Taglaini Karbi Youth Festival ni gibin gibin jadi buthu bo bangdu. Dimasa si niya, Karbi si niya, gibin gibin jadi dong. Boni ske bo blai blai just bosin preparation khe niske phunu phalangnang. Jawahar Navodaya Vidyalaya. Taralangso. Ebo nodrang jakha Karbi sarao ni. Ode ebo jakha jini Dimasarao ni phangsla. Wa tangsaidu. Ebo festival a 15 niphrang 19 sosi janiyaba. Tosa tangsaidu, joyakho. Ode ijang gede jabokha Tiwa buthu ni. Ebla nadi slamba de? Kasa thiyasang nadi slammani wadu jiba. Ebo phangsla slammani wadu jiba. Phangsla slammani na? Nah, ang Sibra Sasnu, ani lugu Sibra Sasnu khe ang singnai ebo nadi khlaimane khlai dada dangba, ebo nadi ni. Ebo Dimasa nodrang, ode tu phaiyaba 15 tarik niphrang 19 sosi Karbi Youth Festival habo jini Dimasa ni nodrang naiba mainang, ebo duha jini khaorao, ringrao dangsaidu, ode dini ning blainang thi asa jadu. Be, khrip Dimasarao khe ebo Karbi Youth Festival a phaidada ebo nodrang khe bo naimane ang biladu. So, nodrang khe niske phunuri nangdu, rajirao. Laibi si dong bai raha, kepko. Nodrang ban majangbi, naiba. Ebo Tiwa. আপুনি পাৰে দেই, আপোনাৰ ধুনীয়া ওলাইছে। ৰাংখন না? লাংখন, অ লাংখন। Ebo de Tiwa buthu ni Langkhon. এইটো কি বুলি কয়? এইটো লাংখন। ৰাংখন। লাংখন। লাংখন না? তিৱা। তিৱাবিলাকৰ লাংখন। আপুনিতো অলপ জানে নেকি? তাতকৈ আপুনি বনোৱাটো অলপ জানে যেন লাগিছে। নাজানে। ন, জানে ন এইটো। আপুনিও জানেতো, আপুনি ধুনীয়াকৈ বনাইছে। না, মই নাজানে। অঁ। Ebla nadi? Paisa. Niske bo phununang. Youth Festival ni bedehe preparation. Ebla Rengma. Ebo de Rengma. Rengmasarao ni. Bonisi bo ready khlaidu. Jo bangbi bede jama thiya. Hamsi hemya hade. Yega pala makho. Tulse. Mama ilisiko. Ebla open stage. Sub committee. Era committee mas tung dong ro. O Gorkha, Gorkhalirao ni. Pura ekdom building laise. সেইটোতো নেপালী, ন? গৰ্খা। সেইটো নেপালী, গৰ্খাই হয়। পুৰা চাফা কৰি আছে ন? উপায় নাই, নহ'লে ভৰিত লাগিব। এইটোতো কি হয়? কছাৰী? বড়ো? বড়ো। অ', বড়ো। Goi Boro ni. इधर में देखिए, आदिवासी ना? ओ। Tum log to kahan ke hai? Dilaji. Dilaji? Yahan ke hai? So, jing di Taralangso le naiphaklai langdu, ani yahon gede bunisi dukan dangdu, bunisi dukan. Rimani. Nang hoda bangbi bani, gibin gibin nodrang beren dong. Jing Taralangso ni helipad naimani khlai dada thangdu. Helicopter akhai ba helipad. Oke, niske phunu phalangnang. Ebo jabokha helipad. Rakhai makhai ala thibiya. Taralangso ni helipad. Ebo helipad mangin. Helipad mangin jadui raha. Duha uli hening next, niske uli hen phunuma thangnang duha, bana saroni masi Nothengpi thidada, arang asa wa gede khlai dada dong. Oh, boke phununang, Nothengpi. Oke, lama. Boke thire Nothengpi, so boni bakla jing. Ode ge rani, Taralangso ni Nothengpi no, yahon boke phununang do, niske. Nai. Finally, ebo Nothengpi ha sophaikha, gen sinai phudu. Ami rugo Nothengpi. Naithokbi. Majangbi, panju bujubi. Ekdom. Panju jabi gunai. Pakla la habri ya. Opening jaya kho. 15 bana opening jama jan nai bo. 14. 14 na 15 na bakhali 16. Baso opening jama thidu pan D B. Ei ge cross sign. To cross se, so ang boni kisa bijing bijing phununang do. Mama, au thal sama. Lama bo bani hamkha, naithokbi. Jing duha Taralangso ai ko langla ha. So, uli he, nu phaiginiyaba date 15 niphrang 19 sosi Diphu Taralangso ha, boni sini Karbi Youth Festival salaidu baini hambi, ang balai balai niske video kasa slam dada phunukha, so nisi phai da nai phai, pan naithokbi, majangbi, so, Zebras ninga sama jadi thiama. Lasa khrip ko phai lai, olu sin sip ma ang. Ethikala jin side ni brong. Ule ani masi short video slam dada. Kini video baining bangbi, baining nai nai nai. Mane, jamia uli ban bangbi, uli ban jam slam phunu kar biya nisi. Phai dada nai, duha bo jing nai khaning do. Duha nai blai dada. Jin singa mas. Get tu plus, get. Oke, bai ko lang khaning jing. Era Taralangso ko bai. Nai, bo si niske nai ko. Festival kali ni video. Benu le slam dada niske phununang. Bele sumano bele.